Ya kamal Kanath Vision TV, goro bi information ma goro bi jɛ liŋ, kiɛ goro bi information bi kɛ liŋ Kanath Vision TV, ku subscribe, kɛ jɛ like, ku jɛ share. Wanɛ rɛy lɛr kɔn. Ci duk, bia yɛ nɛn ni kɛ waŋdun. Kɛ ɣöö tämɛ ba yɛ ku ciaŋ a jiäk kɛ ciaŋ jiäk, mi leny ciaŋ jiäk ëë dan ëë ciaŋ kɛ yɛn ɛ wänä. Ci wä bä thääp, cia ruacdɛ liŋ. Ŋa ŋuŋu cia ruacdɛ liŋ. Nɛy tin la̱rkɛ jɛ kɛn ɛn ɣöö ɛn wur yual ɛmɛ jur da̱w ɛ ba col. Cuɔ̱rɛ ŋäcni ɣöö cutdɛ ɛ jɛn ni̱n ci nɛɛkɔn käp ba col yɛn dhɔr in na̱k kɛ jɛ thi̱n kä yɛn nɛy tɔ̱ tia̱a̱ŋ wanɛ tɔ̱. Tin ca la̱r ɛ, ɛ ja̱a̱ŋ ɛ aldɛth cikɛ wek ar ëë yɛ mi banɛ nyɔɔl lätni cië mëë la̱rkɛ 2013 cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk ɛ tuɔɔk. And this time amä thiecdiɛn ka̱m raar ɛ kɛn ci ɛ wee kɔn ɛn ɛ jiäk kɛ ciaŋdan kiɛ moc kɔn thamaa mä jiääk. Ɛ wee kɔn ca mëë canɛ la̱t kɛ 2013 ca nɛn täämɛ ti banɛ nyɔɔl lätnɛ ti cakɛ bi nyɔɔl nen ɛ naath. Ca la̱th läätdä ɛn nɔmɔ jɛ nak ɛ kɛ. Bi a da̱th ti ŋuan bikɛ tuɔɔk rɛy dhɔaaran mi cia kä di̱t lɛ päl cop mi cia mua̱a̱th ɛ tɔ cia kä gak. Ŋa̱cɛ jɛ ɛn ɣöö cia te riɛk yɛn gat ma jiöök tɔ tiath thi̱n tɔ. Bi kuackun ɛn ɛmän kiɛ gaat ti ca rɔ ba röl ɛ göölä yɛn nɛy diaal in tia̱a̱ wanɛ mɔ ŋa̱cɛ jɛ bia thuɔ̱ɔ̱c yɛn diaal ɛ lut. Bia thuɔ̱ɔ̱c yɛn diaal ɛ lut gaatkä. Mi cia i̱ ya nhɔɔn ɣöö nɛnɛ bɛ te nɛy ti bi jiɛɛn rɛydun ti ba mua̱a̱th ba kä liŋ ɛ kɛn ŋäcnɛ jɛ ci wec guurdä. Ji̱ ram mɔ ŋa̱ckɛ ji̱ ɣöö ji̱ wur pa̱ny ni ciaŋ dhɔr cië nyɛ liɛɛth. Mun gan ma jiöök kä ca ji̱ luäŋ kɛ ko̱o̱k bi li yiëë tëë ci jiɛɛn ɛ wanɛ ba i̱ nɛn ɛ kɛn ji̱ ram mɔ. Ŋäcnɛ jɛn ɣöö ci tëk bi cuɔ̱p. Ko̱r ciɛ däk dɛy mëë cɛ tuɔɔk rɛy pan gak ca kä bök kɛ dɛy ti cuɔp kɛ jɛn da̱ŋ rɛw wi̱i̱ bä ŋuan. Ci wëë ni dɛy da̱ŋ diɔ̱k. Amäni ɛ ko̱r tin pɛn ɛ wanɔ dɛy ni kɔn pɛn kɛ raar. Thilɛ nɛy ti li̱w ca tec kilun ca dee luäŋ ɛ däk ɛ kɛn. Kuɔmä yia yɛ nɛn i̱ bök ɛ yɛ bia rɔ̱dun yo̱ tiey thaar kä duɔ̱ɔ̱r. Bia rɔ̱dun wä nuɛn kɛɛl ɛn wanɛ mɔ. Ji̱ pan gak ca kä bök ɛ bo̱o̱n ɛmɛ leny bo̱o̱n ɛmɛ bök ɛn ɛ yɛ. Ɛ riey nhial. Dɛy ti jɛ naŋ rɛw wi̱i̱ bä ŋuan wä wëë dɛy da̱ŋ diɔ̱k thi̱n. Dɛy tɔ diaal rɔ cuɔ pɛn dɔɔr kɛn diaal thilɛ dɛy ti wä. Ɛ kɛn in ɛn ni nhiamdun pɛn tha̱a̱ŋkiɛn rɛ yiëër ci bi wëë.